Экинши йыравдынъ аты ол Сыбыра йырав, ол Сыбыра йырав деген коьп Эдиге деген дестанда да бар Сыбыра йырав, как ол участник, ну, вообще, катнасатаган аьдем. Сыбыра йырав деген ол 180 йыл яшаган йырав, ол коьп яшаган, ол легендарный аьдем. Сонынъ акында айтады, онда коьп затлар бар онынъ акында, мине сол затта, мине мунда да бар ол, ол ким, бизим Аминат Курмансеитова соны шыгарган, соны оьзининъ китабына коскан, Токтамыс акында, Токтамыс ханнынъ акында зат деп, хикаят деп, ну, хабар деген. Ну, мунда сол, а бизде айырым шыкканы бизде йок. Мине сонда анав сорайды, мынав сорайды, Эдиге деген ким? Но онда бир кужыр соьз бар. Токтамыс ханнынъ тайпасы Кобан ногайлар, онда Эдиге деп айтылмаганлар. Эдиге Токтамыстынъ явы болганда, сонынъ уьшин онынъ халкы Кобан ногайлар айтпадылар. Онынъ Кубавыл деп. Кубавыл деген ол туьрк соьз. Башкиртлерде Кубавыл деген ол баьтир, баьтирдинъ улы деген соьз. Соьйтип туьрлендирип, Эдиге деп йырламай, Кубавыл деп йырлаганлар. Мине, сосы китапта бар. Ол ким билсе, ким биледи экен дейди, Эдигединъ тайпасы ким болганын ким айтар дейди. Сонда со кимди шакыртадылар? Сыбыра йыравды. Со Сыбыра йырав келеди, картайган, зат эткен. Сол шыгарып айтады ким болганын, Эдигединъ ети атасынынъ бирисин. Вот со, ол тагы да бир затты коьрсетеди, бизде мине ети атанъа дейим бил деп айтады ше. Ол былай куры соьз айтылмаган, со ети атанъа дейим бил деген ол, чтоб кан кардашлар бир-бириси мен карыспасын деген. Кровосмешение болмасын. Кан катыспасын деген. Кардаш кан катыспасын. Ол энъ де биринши, энъ сонъгы кетип айлар, там немере, шоьбере, моьбере, коьп олардынъ аты. Сол энъ сонъгысы тувнаьлет деп айтадылар сол балага. Неге десе, ол балалар уже бир-бирисине кыз алып, кыз бермеге болады. Сол тувнаьлеттен соьз калган сондай. Неге десе, мынав бизики тувды энди, ят болган. Сол хабарлар бар бизде сакланган. Ол, сол Сыбыра йыравдынъ акында, мине сол, мен оны 600 йыллык, Эдигединъ 600 йыл болган заманда коьширген эдим сол латин графикадан. О Эдиге баьтир деп, мине, румын ногайларда да бар. Но олар оьзлерин, румын ногайлар оьзлерин ногай деп санамайдылар. Не санамайдылар, сол олар биледи ногай экенин. Олар кырым татарлардай. Кырым татарлар биледи ше, сен болгансынъ кырым татарларда. Кырым татарлар биледи ногай экенин. Ну, ишиннен биледи. Но биз кырым татарлар дейди. Олар да солай. Олар да сол кырым татарлар ман аьллесип, куьллесип, аьллескенлер. Узак кетпеди, мине ерде, юрт ногайларда кумыкша соьйлейдилер. Кайда оьзи халктынъ оьзининъ канында бир зат бар сондай. Ну, анъламайтаган не зат. Оны биз бирев де анълатып болмаяк. Но сол айтатаганым, сол Эдиге деп шыгарды ана Карашай-Шеркеси. Наука, Москвада «Наука» издательствода. Сонда бар ол кирген соьзлер, йыры. Сонда да сол, ну, онынъ акында, Сыбырадынъ акында бир неше йыл артта мен ол китап затты, газетти таба алмадым. «Шоьллик тавысында» шыкты. Ну, Тахир коьп биледи. Тахир коьп биледи. Кимнинъ акында, сол бурынгы поэтлер Шалкездинъ акында, Асан Кайгылыдынъ акында, Беденди коьп биледи. Шоьп баслы, брат, Шоьп баслы зат деп айтылады Сыбырадынъ акында. Ол Сыбыра коьп яшаган аьдем, коьп халларды коьрген. Мине сонда, мунда былай деп айтылады. Мен бабанъман, бабанъман, то я твой прадед, прадед. Мен нелерди коьрмедим, мен кай ерде юрмедим. Оькей хан ман, Йокей хан дейди, билмеймен, Йокей деген ким. Муны коьрген бабанъман дейди. Шынар кыздан тувган кул, сенинъ бабанъ Шынъгыс хан, муны коьрген бабанъман дейди. Ну, коьп зат, коьп ханларды, 11 патша болган дейди, оьлген меннен сонъ дейди, соларды да коьрген аьдем. Ну, коьп яшаган аьдем деп коьринеди. Мине соны айтпага суьйген эдик. Ну, билмеймен, калай бизим сол передача болды, оны билмеймен.